Estanika Keynaya Kîbrîtrotoxi. Yew serdêko vêşî estbi. Vewri varayni û wexta tarîyîya şanî bikewtêne. Şewa peyîni ya serri bî, yanî şewa serê serra newa. Nê serdî de, nê tarîyî de yew keyneka qijeki, serqot û warwayî rayîr de şîyêne mîyanê kuçeyî de. Eslê xo de wexto ke keye ra vejîyaybî, şimikî dekerdbî xo pay. Labelê qet havilê xo aye ro çinêbî. Linganê aye ro vêşî gird bî. Nê şimikê dadîya aye yê ke verê kerdbî xo payî bî. Hende girdî bîye ke keyneka qijeki kuçe de wexto ke qeraxê rayîrî ra şîyêne qeraxo bîne, a heli di otomobîlê ke bi suratî şîyêne ameyî serê aye, kelecanî vera şimikî linga aye ra vejîyayî û vîndî bîyê. Aye yew şimikî nêdî, ê bînî zî yew lajekî girewt û rema. Wexto ke remayne vatbi, eke ameyox de yew qijê mi bibo, ez şimikî ey ro kena dergûşi. Ha seba enê, keyneki serd vero bi yew halê morbîyayeyî lingê aye zitî wina aver şîyêne kuçe de. Onliga aye de ecêbêk kîbrîtî estbî, yew qismê kîbrîtan zî xwu dest tepiştêne. Serê sibayî ra qet kesî yew hebe kîbrît nêherînabi û kesî panc qurişî nêdabi aye. Keynaya qijeka rebeni, pizeyê aye vêşan bibi. Halê serdî ra cemedîyaya, mîyanê vewre de rayîr şîyêne. Beskerda û tersoneke asîyayne. Porê aye yo zerdo ke gilî gilî rişîyeno serê giryaneyê aye ro pile pile vewr varayne. La qet halê aye yo ke na rindîye bifikirîyo çinê bi. Heme pacayan ra şewqi beriqîyayne û kuçeyan de boyîya weşi yê qaza surkerdeyî vila bîyêne, wina fikirîyayî. Wina ya, na şewi şewa serê serrî ya. Kuçeyê mîyanê di keyeyan ra keyeyo ke tayê hetê kuçeyî ra aver ameyo de xwu pungirna, ronişte. Lingê xwu yê şenikî dekerdbî binê xwu, roniştbî. Labelê hende şîyêne hîna zêde aye bîyêne serd. Verba enê reyna zî cesaret nêkerdêne şîyera keye. Çunke yew tene bo zî nêeşkaybî tu kîbrîtêk biroşa. Panc qurişî zî qezenc nêkerdbî. Seba enê qetîye bi ke babîyê xwu ra kutiş biwera. Hem zî xwu ra keye zî qasê tîyayî serd bi. O ke ci ra vajîyayne keye zî keye bibayne. Sade binê yew serbanî bi, qulikanê gird û girdan bi simerî, bi pel û potanê girewtêne zî, reyna zî yew vayo ke sey kardî laşê merdimî ci ra keno, dekewtêne zere. Ax, çi faydeyê yew kîbrîtê şenikî bîyêne nika! Eke qutîye ra yew kîbrît veja û bisawa dêsî ra, engiştanê xo germin bikera, çi weş bîyêne. Axirî deyax nêkerd, yew tene kîbrît girewti, sawite dêsî ra. Kîbrît bi yew çeqî ta kewt, çi weş zî ta kewtbi. Wexto ke dekerd mîyanê destanê xo sey yew muma şenike, bi yew kila germina beriqîyaye kîbrît ta kewtêne. Ena yew roşnîya ecêbi bî keynaya şenike ro. Seke ha verê yew sobaya girda ke birince ra lûlayê aye û xemlê aye estê vero ronişteya ame. Soba bi gumgumî veşayne, bêqusûrî germin kerdêne. Keynaya şenike lingê xo derg kerdî, waştêne ke înan zî germin bikera. A game kile hewna şî, soba nişka vera vîndî bî. Keynaya rebene destê xo de bi qirşê kîbrîtî yo veşaye mende. Yewna kîbrît veşna, kile beriqîyayî û wexto ke kila adirî da dêsî ro, dês sey oyayî bi dirî, zelal. Keynaya şenike zereyê odayî dîyêne nika. Zere de yew çarşefa masayî ya sipîya ke çiman bereqnena, serê masayî de û serê aye de zî porselenê tenikî yê têkuzî vindertêne. Û badê hîna zî gureyêko merdimî şaş keno, têkuzo bi. Qazi xwu tebaxi ra eşti wari, bi paştîya xwu de kardî û çetale gilçkerde. Erdî de hêdî hêdî dest bi rayîrşîyayîşî kerd. Tam zî hetê cayê keynaya rebeni ra ameyne, a game kîbrît hewna şi. Xeyja dêso qalin, dêso serdinî çîyêk nêasîya. Keynaya şenike yewna kîbrît veşna. Nika binê yew dara serê serrî ya têkuz de roniştêne. Par, serê serri de keyeyê ê tucarê dewlemendî de dara ki bero camînî ro ewnîyaybî û dîbî ra gelek girdêr. Gelek zêde xemilîyaye bî. Gilanê aye yê keskan de bi hezaran mûmî veşenê. Teftalê rengarengî ki bi vîtrînan de deyenê nawitişî, corî ra ewnîyayne aye ra. Keynaya şenike destê xwu hewanayî, a hele kîbrît hewna şi. Yew ecêbê mûmê serê serri berz benê asmêne. Keynaya şenike estarebîyayîşê înan dîyêne. A hele estareyan ra yewi perrayî û rîyê asmênî de kile ra yew xêzi verada. Keynaya şenike va, nika yewi ha mireno. Çunke dapîra aye, a ke aye ro baş bî, têna yew tene bî. Feqet yew demeyo derg verê merdbî. Vatbi ke, çi wextî yew estare biperro, dêmeko ki ruhê yewê ki mireno berz beno bi rîyê asmênî. Keynaya kîbrîtrotoxe yewna kîbrîtî sawit dêsî ra. Kîbrît hema newe vêşabi ke der û dore bi roşn û mîyanê na roşnîye di bi nûr, bi rîyê xo yo şîrîne dapîre asîyayî. Keynaya şenike veng da, va, dapîr, mi zî bigêr xo heti. Ez zana, senî ki kîbrît hewna şi, ti vîndî bena. Sobaya germine ke, weşikîya sûrkerdeyê qazi û a dara rindi, dara şewa serê serrî ya bi xemli, senî vîndî bîye, ti zî vîndî bena. Badê bi kelecanî, peynî de çend tene kîbrîtî mendî heme pêra pêra veşnayî. Nêwaştêne dapîra xwu verada. Kîbrîtî hendi beriqnaye vêşayî ke her ca sey mîyanê roji roşn bi. Dapîra aye qet hende pîli, qet hende rinde nêasîyaybî bi çimanê aye. Keynaya şenike kerd mîyanê polanê xwu û her diyî têdir yew roşnîya bi şewq û beriqnaye di, mîyanê keyfweşîye di berz bîyê bi rîyê asmênî. Êdî serd, vêşanî û ters keynaya şenike ra dûrî bî. Aye nika yewna cuya tewr xerîbe de bî. Serê sibayî we ser ra êyê ki kuçe ro vîyarenê keynaya şenike goşeyê yew keyeyî de roniştaye dî. Bi alişkanê xo yê sûrikan û rîyê xo yê bi huyayîşî şewa peyênî ya na serri de cemedî ra merdbî. Serê sibayo verêne yê serra newa, serê bedenê aye yo şenike de eşt. Hema hema bi yew qevdê kîbrîtani ki heme veşayî, uca de wina roniştêne, rebeneke. Her kesî va, waşta ke xo germin bikera. Labelê kesî nêzanayne ke aye çi çîyê weşî dîyî, kila qirşê kîbrîtî de çi xeyalî dîyê, kesî nêzanayne ke.